Ringrazià vi. Dapoi u 2018, l'attori di a filiera castagnina, pruduttori è trasfurmatori, è l'ODARC riflettenu à un'unità di pruduzzione di piantine di castagni, cuscenti ch'ùn basta à rinnuvà i castagneti, apposta chì i sferenti prublemi sanitarii anu fattu disguasti maiori. Stu prugettu, prupostu oghje, allargatu à a pruduzzione di piantine furestiere è fruttiere adattate à e cundizione muntagnole, hà l'ambizione d'attrazzà a Corsica d'una struttura territuriale cumplementaria à quella di Castellucciu. L'ugettivu hè di permette à a Corsica di rinfurzà a so autonomia in materia di pruduzzione vegetale, assicurendu a resilienza di i so ecusistemi agriculi, di risponde à i bisogni di l'agricultori è di prupone un materiale di pruduzzione di qualità. St'iniziativa hà ancu l'ugettivu di valurizà u sapè fà di i Corsi è iscrivesi in una dimarchja di preservazione di u patrimoniu naturale, storicu, ecunomicu è agriculu. A creazione d'una piantinaghja fruttifera d'altitudine hè una iniziativa chì porta un avvene per l'agricultura è l'ambiente di a Corsica da risponde à e sfide muderne, per luttà contr'à e cunsequenze di u scambiamentu climaticu, per rivitalizà a filiera castagnina, per prumove a diversificazione agricula, per garantisce a perennità di e fruttette tradiziunali. Salutemu dinò a ghjente di a piantinaghja di Castellucciu per u so travagliu ultimu. U sapè fà è u so impegnu seranu d'un'impurtanza maiò per mette in ballu stu bellu prugettu. À ringrazià vi, o sgiò Presidente di l'ODARC, di purtà davanti à a nostra Assemblea sta pruposta di creazione d'una piantina nova chì permetterà à l'agricultura di muntagna di sviluppà e so filiere.